ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহর মাথা মোবারক, সের মোবারক ইবা যেত্তে এজিদর সামনে লই গিয়্যে কারবালার ফরে, ইতে বলে এক্কান ছোড়ো ছুরি লইয়েরে ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহর চেহারাত গুতোনত আছে। ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহর চেহারা মোবারকে গুতাইতে লাগলেন। ওরে, আমার রসুলের একজন বৃদ্ধ সাহাবী এই মজলিসে বসা ছিল, যার নাম যায়েদ বিন হাসান রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। আঁর রসুলর উগ্গুয়া বৃদ্ধ সাহাবী যায়েদ বিন হাসান রদিয়াল্লাহ বসা ছিল। "ও এজিদ, তুমি কি করতেছ? এরকম করে করে ছুরি দিয়ে যে গুতাইতে লাগছো, আমার কলিজা ফেটে যাচ্ছে, কারণ আমি নিজের চোখে দেখেছি মসজিদে নববী শরীফত আল্লাহর রসুল এই ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহর চেহারা মোবারকে চুমা দিতে।" এজিদে ছুরি দি কি অরেদ্দে? গুতার দে। এজিদর দোষ নাই হঅদ্দে মলইয়ে গুনে এহন কি কইবে? উন জর্মর সমস্যা নঅ? উন নামাতর গা? মলই যিবে এজিদর দোষ নাই কয়, ইতে জর্মর সমস্যা নঅ না? ছুরি দি দি গুতার দে ইমাম হুসাইনরে। আঁর রসুলর বৃদ্ধ সাহাবী যায়েদ বিন হাসান রদিয়াল্লাহ হঅর দে, "অই এজিদ, তুই কি রর? আঁই নিজের চোগে দেইক্যি দে আল্লাহর রসুল চেহারা মোবারকত চুমা দিতে।" আঁর রসুলর নাতি বা নূর নঅ না? تیری نسلِ پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عینِ نور، تیرا سب گھرانا نور کا۔ সুবহানাল্লাহ। আজি আঁর বাজান সুলতানপুরি রহমতুল্লাহ আলাইহির আওলাদ আইস্যে দে। উন শুদু জাগা দামি অইয়্যে দে নঅ, উন মানুষর কলব মরি গেইয়্যে দে উনরে জিন্দা গরেদ্দে। এক্কান বড় গরি হঅ না। অলি আল্লাহ যেঁডে থাইবো, অলি আল্লাহ যেঁডে থাইবো, আল্লাহর বন্ধু যেঁডে থাইবো। আল্লায় দেখাই দের দে, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين। যেঁডে আঁর বন্ধু অলি আল্লাহ থাইবো, তোঁয়ারা যাই তারার মজলিসত বইয়ো, তারার সোহবতত বইয়ো, মরা কলব জিন্দা হয়ে যাবে, ইমানের ফোকাস দিয়ে তোমাদেরকে মদিনার রাস্তাটা, জান্নাতের রাস্তাটা সহজ করে দিবে। আল্লাহর বন্ধুরা উচ্চস্বরে বলুন, সুবহানাল্লাহ। ঠিক নে? এক্কান বড় গরি হঅ না। যেদুয়া মাজার ভাঁঙি ফেলাইয়্যে, উন বেগ্গুন এজিদ অল। আইচ্ছা, হঅন নি? যেদুয়া মাজার ভাঁঙি ফেলাইয়্যে, উন বেগ্গুন এজিদ। উন বেগ্গুন জর্মর সমস্যা আছে। عتل بعد ذلك زنيم, উন জর্মর সমস্যা আল্লায় হইয়্যে কোরান শরীফর মইধ্যে। আশেকে মাজার ভাঁঙিত ফারে না? আশেকে রসুলে হনদিন মাজার ভাঁঙিত ফারিবো না? এক্কা বড় গরি হঅ না। বেগ্গুন এজিদ। ইয়াল্লা হনদিন বাতেলর মাদ্রাসাত টিঁয়া নঅ দিবে। হনদিন বাতেলর মাদ্রাসাত কি নঅ দিবে? টাকা দিবেন না। কেন? মাজার ভাইঙ্গে দে গুন, এইল্লে জুব্বা ফিন্দি ফিন্দি যাই, হইচ্চে হইচ্চে ফুয়লে টাইলস লই আইস্যে দে, গিরিল লই আইস্যে দে, গরু চুরি গরি লই আইস্যে দে। উন বেগ্গুন মাদ্রাসার এজিদর ফুয়ল, ঠিক নে? ইয়াল্লা এঁডে টিঁয়া নঅ দিবে, টিঁয়া দিবে দে সুন্নি প্রতিষ্ঠানত। টাকা দিবে দে হডে? সুন্নি প্রতিষ্ঠানত। বাতেলর মাদ্রাসাত টিঁয়া দিয়ো মনে গরিবে দে এজিদ ফাইল্লো দে। গেঁডি মোটা গরিবে, এজিদ ফাইল্লো। এগুন একদিন তোঁয়ারে আক্রমণ গরিবো। ঠিক নে? হরাত্তুন যাত্তে গেঁডি মোটা গরি দিয়ো। এতদিন চাইদ্দিন না হালাল আছিল, খাইত্তের গে দে। গেঁডি মোটা যাত্তে অই গেইয়্যে, মাইকত এক্কো দা হারাম, বেদাত। দেইক্কো নি, যতদিন খাইত্তের গে এতদিন জাইজ আছিল। নামাতর গা? বেগ্গুন এজিদ। ইয়াল্লে এজিদরে খাবাই বড় নঅ গরিবো। খবরদার। আল্লায় আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দান গরক। এক্কা বড় গরি হঅ না। আঁরার মাহফিল ইয়ান আজি ফরিক্কে। খেলা চলের হইলাম দে। আর্জেন্টিনার খেলা চলের দে। হয়, ইয়ান ফরিক্কে। অনরা যেগুন আই গেইয়্যোন গই, হুন বুঝিবা দে কিয়ামতর দিন আল্লার লগে জেরা গরি বেহেশতত যাইত ফারিবা। আঁরা, হ্যাঁ? জাহান্নামত যক। এই চিন্তা নঅ গর, হামিক্কা খিয়াল গর। তইলে আইয়ো ভাই অল, মুরুব্বি অল, বিরক্তি লার না? আরো বড় গর, বিরক্তি লার না? অ ফুতাইন, আর্জেন্টিনা, ব্রাজিল, খ্রিস্টান, এহুদির ফতাকা লাগাইতো যাই ছাদত্তুন ফরি যেদুর মরি গেইয়্যে গই, কারেনে ধরি যে ফতাকা লাগাই মরি গেইয়্যে গই, মানুষ এগুন বেহেশতি নে দোজকি? من تشبه بقوم فهو منهم। আল্লাহর রসুলে হঅদ্দে, যার লঅ যার সম্পর্ক, তার লঅ তার হাঁশর। উন নামাতর কা? তইলে যেগুন এই এহুদি নাসারার লই লাইন লই ফেলাইয়্যে, হলে বেকলে যুদি এই লাইনত মরি গিয়্যে গই দে অয়, মনকির নকির ফুছার লইতো নঅ, ঠান্ডা মেজাজে জাহান্নামত লই যাইবো গই দে। উন নামাতর কা? ভাই অল, আইজো সময় আছে, সুযুগ আছে। আখেরাতরে বাছি লঅ, وللآخرة خير لك من الأولى। ঠিক না? যে ব্যক্তি দুনিয়াত্তুন আখেরাতরে উত্তম মনে গইর্গে, ইবা অইলদে আফজল মানুষ। উচ্চস্বরে বলুন সুবহানাল্লাহ। সালাতুন ইয়া মদিনাওয়ালার দেশত আশেক যখন যায়, কলিজা গান মদিনা। বলো কলিজা গান মদিনা। অনরারো ব্যাটারি ঠান্ডা মারের। আবাজ বাড়ো। এক্সপায়ার ডেট গিয়ে গই দে ইল্লা বুড়া মানুষ। অতে বল খেলার সাথে গোল হই দে টুলত্তুন চিত অই দে। হুন, তোঁয়ারা এহনো নরম মানুষ ন। এডে মিলাদত আই যেন ভাত ফানি ছাড়ি গই দে 2 সাপ্তা অইয়ে। এডে নরম অইবার সুযোগ নাই, হত বুড়াত্তুন শতান বছর লই ফেলে ইবারে দায়িত্ব দি। উন ন মাতের কা? এডে গলা ছাড়ি ফড়িবা দে। এডে ন মাতি থাকোনি, আঁই মনে গরি তুই দুর্বল। তুই জাগাত গেলে সবল। বিলের মাজত্তুন গাইল দের দে আধা মাইল দূরো উনা যার। উন এত নরম ন, আর সামনে নরম অইবার হনো সুযোগ নাই। বড় গরি ফড়ো। মদিনাওয়ালার দেশত আশেক যখন কলিজা গান মদিনা রাখি আইতো চাই, বলো কলিজা গান। Maya beggín dhali di banaye Allah, bolo maya beggín banaye Allah, edin maya ar nobire lage itellai, bolo edin maya ar nobire. Suk lagibo Ahmod saibar moto saibellai, suk lagibo Ahmod saibar moto saibellai, kolija gan Modina. Salatun ya আল্লাহ আঁরারে কবুল গরক। একটু জোরে বলেন। ভাইরা মুরব্বিরা, তইলে এজিদ বাহিনী, এজিদরে যে ব্যক্তি রহমতুল্লাহ আলাইহি হইয়ে, এজিদরে কেউ যদি রহমতুল্লাহ আলাইহি হইয়ে, তইলে ইতর উদ্দিও খোদার লানত। ইতর উদ্দি খোদার, এক্কা বড় গরি হঅ না। অরে, হযরত ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর বড় বেটা আলী আকবর রদিয়াল্লাহু, ইবার সুরত মুবারক ডাইরেক্ট শেকলে মুস্তফা। আঁর নবীর ডইক্যা সুরত আছিল। মক্কায়ে মুআজ্জামা মদিনাতুল মুনাওয়ারার রাস্তায় যখন হাঁটতেন, মক্কা মদিনার মানুষ চিন্তা করতেন আল্লাহর রসুল হাঁটতেছে। এরকম সুরত আছিল হদ্দে। বড় গরি হঅ। এইল্লা রসুলর নাতিরে চোগে চাই চাই জবাই গরি দিয়ে দে ন? এক্কা হঅ না। Akbar se naujawan bhi ron mein huye shaheed, hum shakl Mustafa ko, hum shakl Mustafa ko hamara salam ho, Sultan Karbala ko hamara salam, janan Mustafa ko hamara salam, salatun ya আহা। এ কুফার মানুষ, ইরাকের মানুষ, দামেস্কের মানুষ মুসলমান ন? এক্কা হঅ না, মুসলমান। 22,000 এজিদ বেগ্গুন কী? মুসলমান। আবাজান ছাড়ো। তইলে আইয়ন ভাই অল, চিন্তা গরো। এ মুসলমান অল ইমাম হুসাইন রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুরে চিডি দিয়ে না? উন ন মাতের কা? চিডি দিয়ে। চিডি দি দাওয়াত দি লই গিয়ে গই দে। লই যাইয়েরে বেওফাই গইল্লো দে। ইল্লাই আশেক অলে লেইক্কে দে ন না? مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو، میں آیا نہیں ہوں، بلایا گیا हो, मैं आया नहीं हो, बुलाया गया हो। कि मेहमां बना कर सताया गया हो, मैं रोया नहीं हो, रुलाया गया हो। सलातुन। আহা, দঅত দি লই গেইয়ে ন? দঅত দি লই যাইয়েরে চোখ উল্ডে ফেলেই দে। আওলাদে রসুলরে বন্দি গরি ফেলেই দে, হত বড় বেইমানি গইল্লো, দাড়ি টুপি ফাগড়ি রাকিয়েরে। এ মানুষ এগুন হনোদিন বেহেস্তর আশা গইত্তে ফাইত্তো ন। खुदा जाने कैसे ये मेज़बानी, 72 प्यासों खाए बंद पानी। আহা। ফাইক ফক্কি ইয়াল কুত্তায় হাইয়ে ফুরাত নদীর ফানি। কিন্তু আওলাদে রসুলরে ন দে দে, বেইমানি গইল্লো দে, বেওফাই গইল্লো দে। ঠিক না? خدا جانے کیسی یہ میزبانی، 72 پیاسوں کا ہے بند पानी। मुकद्दर में है हो जे कौसर का पीना, मैं प्यासा नहीं हो, पिलाया गया हो। তোরা দুনিয়ার ফানি ন খাইলো, হাউজে কাউসারর ফানি নিয়ে আল্লার রসুল দাঁড়িয়া আছে। আহা। বেইমানি ন গরিবো, মোনাফেকি ন গরিবো। মোনাফেকের শাস্তি কাফেরত্তুন ভয়ানক অইবো। হঅ না? মোনাফেকের শাস্তি, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار। এব্বার জাহান্নামর শেষ নিচে হর দে, শেষ নিচে মোনাফেকের জাগা। তা মোনাফেকরে দিয়েরে হিন্দু বৌদ্ধ খ্রিস্টানরে গলাইবো দে। আগে হারে গলাইবো দে? إن المنافقين لكاذبون। মোনাফেক মিথ্যুক। হঅ না, মোনাফেক? বড় গরি হঅ। মিথ্যুক তো, মোনাফেক মিথ্যুক। মোনাফেক মিথ্যুক ন অইলে ইতে হর দে ন না, ইতার বাপ মুক্তিযুদ্ধত মরি গিয়ে গই। হত্তর বেইমান। কিন্তু ইতার জর্ম 1981 সালত। 71 মরি গিয়ে গই। হন সাল? 81 সাল। হত্তর মোনাফেক, চিন্তা গরো। হয়। এত্তর মোনাফেক, إن المنافقين لكاذبون। ভাই অল, মুরব্বি অল, চিন্তা গরো। আসল আর নকল কারবালাত ভাগ অই গিয়ে গই, হোসাইনি আর এজিদি। হঅ না? হঅ না, হোসাইনি, এজিদি। আশেক অক্কলত্তে জান্নাত তোয়া ফইত্তো ন, জান্নাত খুঁজতে হবে না। জান্নাত আশেকের ফিছে ফিছে দুঁরে দে। আশেকের ফিছে ফিছে জান্নাত কী রে দে? দুঁরে দে। জান্নাত তোয়াই জান্নাত ফাইতা ন। পৃথিবীর ফানি তিন ভাগ, এস্তল হলো এক ভাগ। পৃথিবীর ফানি অইলদে তিন ভাগ, এস্তল। পৃথিবীর ফানি তিন ভাগ, এস্তল এক ভাগ। গোটা পৃথিবীর পানি যদি জাহান্নামে ঢেলে দেওয়া হয়, জাহান্নামের আগুন নিভাতে পারবে না। আঁর রসুলে হর দে, من أحبهما, যারা আঁর নাতি হাসান হুসাইনরে মহব্বত গরি দুয়া চোগর ফোঁড়া ফেলাইয়ে, এই আশেকদের চোগর ফোঁটার বিনিময়ে জাহান্নামের আগুন নিভে যাবে। আশেক অক্কলর চোগর ফোঁড়া দি জাহান্নামের আগুন কী অই যাইবো গই? নিবি যাইবো। আহা। অলাদে রসুলরে ভালোবাসো। অলাদে রসুলরে মহব্বত গরো। তোলায় তোলায় দাম বাড়ি যাইবো গই। এবাদত রিয়াজত, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ রাকাত নামাজ ফড়ি, লক্ষ লক্ষ বছর এবাদত গরিয়েরে শয়তানত্তে শেষ পর্যায়ে জাগা ঠিকানা অইলদে জাহান্নাম। কিয়া, ইবা বিয়াদব দে। হঅ না কী দে? আল্লার হুকুম অমাইন্য গরি দে বিয়াদব। তোরে হইয়ে দে, তোর এবাদত লাইগদো ন, সইদা গর। ইতে হর দে, ফাইত্তাম ন। হঅ না কী? তো ন ফারন মানি في النار। ওরে, বনি ইসরাইলর জবানত ধর্ম বিয়ারি আছিল দে 72গুয়া। বনি ইসরাইলর জবানত ধর্ম বিয়ারি আছিল দে কোউয়ো, দল কোউয়ো? আঁর নবী হর দে, আঁই রসুলর জবানত ধর্ম বিয়ারি অইবো দে 73গুয়া। ধর্ম বিয়ারি কোউয়ো? বেগ্গুন ধর্ম ইসলাম। কিন্তু আঁর নবী হর দে, 72গুয়া ধর্ম বিয়ারি كلهم في النار, জাহান্নামি। হঅ না, বেগ্গুন কী? 72গুয়া ইসলাম বিয়ারি কী অই যাইবো গই? জাহান্নামত যাইবো গই। আঁর নবী হর দে, বিয়েস্তত থাইবো দে উগ্গুয়া দল, উগ্গুয়া দল। ما أنا عليه وأصحابه، ما أنا عليه وأصحابه। عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين والمهديين। ঠিক না? কারণ যারা আঁই নবীর ফঁত ধইরগে, আঁর সাহাবায়ে কেরামর ফঁত ধইরগে, আওলাদে রসুলর ফঁত ধইরগে, অলি আল্লাহ, আল্লার বন্ধু সালেহিন অলর ফঁত ধইরগে, ইতারা অইলদে জান্নাতি। ইবার দলর নাম অইলদে আহলে সুন্নত ওয়াল। ইবা আঁরা সুন্নি অল, ইতারার দলও বেশ কম কী? তৌহিদি জনতা। কী? জনতা ন, যৌনতা। হাম্মো। তৌহিদি জনতা ন, তৌহিদি যৌনতা। হাম্মো হইদ্দে। ন বুঝর বা, আল্লাহ। বেগ্গুন জেনাখোর। হাঁ, যৌনতা ইতারা বুজ্জে নি, লই ফেলে ইতারা অদে অদে। ও জোয়ান, ন বুঝি লই ফেলে। তৌহিদি জনতা হই, তৌহিদি আবার ইবা হইলে কী জনতা, অইলে মুসলমান অবি। এডে আবার ভাগ অইয়স। মোমেন অ, আহলে সুন্নত, সুন্নত ওয়ালা অ, নবী ওয়ালা অ, আওলাদে রসুলর ফঁত ধরো, অলি আল্লাহর ফঁত ধরো, ইবা এনা আসল ফঁত। নবীর ফঁত। ঠিক নে? এক্কা বড় গরি হঅ না। এ তৌহিদি যৌনতা হইয়েরে হবরত্তুন মানুষ তুলি জ্বালাই ফেলাইয়ে দে। আইয়ামে জাহেলিয়ার যুগত যে ঘটনা ন ঘটে, এইল্লা এক্কান ঘটনা আঁরা চোগে দেক্কি দে 2025 সালত। নুরাল ফাগলা, নুরাল ফাগলা ইবা শেষ জারগুয়ারি। কবরত যেত্তে দি ফেলাইয়ে, ফায়সালা কার? ইয়ানরে হর দে দুনিয়া, কবররে হর দে আলমে বারজাখ। ইবা জগৎ আর উগ্গুয়া, ইবার বিচার গরিবো দে হনে? এব্বার হাজার শেষ, ফার ফরিমাণ গুনা গইরগে ধরি, বিচার হনে গরিবো? তো এই তৌহিদি যৌনতা, এ জেনাখোর অলে যে কবরত্তুন তুলি নুরাল ফাগলারে জ্বালাই ফেলাইয়ে, উন বেগ্গুন জাহান্নামি ন? এগুনে দেই দেই দলত ফাল্লা। এই নীরবতা সম্মতির লক্ষণ। বুঝিবি দে তোর জর্মর সমস্যা আছে ন মাতা দেখিলে। আঁর লই হতা ন হইলে বুঝিবি দে বাজি গেইয়ুছ গই হনো হালত দি। অদো অদো হতা হ। হা হা। হদুয়া মাজার ভাঙি ফেলাইলো। মাজার আছে কে ভাঙিত দিত্তো ন। এই ফুতাইনে তো শাস্তি অর, অইবো, অনত থাকিবো। কিন্তু যে আল্লার অলি অলর মাজারগুন ভাঙা গিয়ে, এগুন নতুন রূপে নতুন সাজে উঢিবো দে আরেকবার দেইবা। নতুন রূপে নতুন সাজে, ইতে হইবো দে ভাঙিও তো দুক্কত ফরগি, ইয়ান তো আরো আলিশান অই উইট্যে। আরো শতগুণ সরস অইয়েরে উঢি গিয়ে গই। আল আউলিয়া লা ইয়ামুতুন, অলি আল্লার মৃত্যু নাই তো। জিন্দাবাদ। বিরক্তি লার না বা? আল হাক্কু মুররুন, এক্কানা তিতো দে দি। তিতো অইলেও অজম গরানো ফরিবো। শরীলত গায়ে জ্বর আসলে ওষুধ তিতা লাগে দে ন, হানা ফিনাও তিতা লাগে। তবুও গলা ঠোঁরা দি অইলে জিনিস ইবা হাবা ফরিবো, ভালা অইবার লাই। উন ন মাতর কা? এডে ফারাত এই ফটিয়াত যদি কেউ বিষ হাই ফেলায়, কি হায়? ইবা মেডিকেলত নিলে ডাক্তরে কি তার গাল বেরে বেরে চুমা দিবো দে না? আগে হইবো দে চাইরখান গামছা লই ফুতরে বান। ওই যে হন নি? কিয়া? বান্ধের দে কিল্লে, ভালা অইবার লাই। জিনিস গলাই জিনিস অগুন বার গরি ফেল্লাই। এক্কানা তিতো অইলেও অজম গরো। এডে উলুও গানো গরিবো। তইলে আইয়োন, ভাই অল, মুরব্বি অল, আওলাদে রসুল ইমাম হোসাইন রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুরে যারা আঘাত গইল্লো, উনর ফরিণতি একটারও ভালা অয় নাই। উন ওয়াজ গইল্লে লাইতকে লাইত যাইবো গই, মাসকে মাস যাইবো গই, বছরকে বছর যাইবো গই। সুন্নি যত ফারা আছে, সুন্নি যত ফারা আছে, আশেকে রসুল আছে, ফরত্যেক ফারাত আওলাদে রসুলর বয়ান চলের না? উন ন মাতর কা? কিন্তু আরো মুসলমান বউত ফারা থাই গিয়ে গই তৌহিদি যৌনতা। হবর আছে না? নাই, নাই। ঘুমত যার গই দে। ঘুমত যার গই দে। এন এন ফরিবেশ গরি ফেলাইয়ে দে মইসদ অলরে, মগজ ধোলাই গরি গরি। উগ্গা আল্লার রসুলর নামে মহব্বতে চুমো দিত দিত্তা ন মইসদ অলত। এন এন ফরিবেশ গরি ফেলাইয়ে দে মইসদত। উগ্গা রসুলে পাকর নামে মহব্বতে কি? চুমা তো গিয়ে গিয়ে, নবীর নামে কিয়ামও নাই। আরে কিয়াম তো দূরর হতা। ফরজ নামাজ ফরি মুনাজাত্তান ফইয্যন্ত ন গরের দে। অনরা চোগত বাইজ্জে নি, হই দে আঁরা দেইক্কি। ফরজ নামাজ্জান ফরি কি ন গরের দে? অথচ মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা বয়ান দের দে, মসজিদে নববীর পাশে রসুলে পাকের ঘর মোবারক ছিল। মা আয়েশা, যাকে আল্লাহর রসুল আরবের গ্র্যান্ড মুফতি বলেছেন, গ্র্যান্ড মুফতি, লক্ষ লক্ষ হাদিস কলবত আছিল। সুবহানাল্লাহ কও না। মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা বয়ান দিতেছেন, আল্লাহর রসুলে পাক মসজিদে নববী শরীফে যখন নামাজ পড়ার পরে হাত তুলে দোয়া করতেন, "আল্লাহুম্মা আনতাস সালাম ওয়া মিনকাস সালাম" বলে যখন বড় বড় করে দোয়া করতেন, মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা বলতেছেন, আমি ঘর মোবারক থেকেও হাত তুলতাম। ইয়া তো মলই, তৌহিদি যৌনতা, এই ফুতে কি, এ ফরজ্জান ফরাই অ ভাই, দরজা এক্কান ইন্দি লাইক্কে। এন দৌঁর মেরগে দ ভাই, যেন মুসল্লিল্লে 20-40 বছরর মামলা চলের ফান। না বলা ফোকে ফিছুদি মেরগে ফান। মুনাজাতও নাই। বেদাত ছাড়া, শিরিক ছাড়া ইতারাত্তো হনো হতা নাই। চাইর দিনে বেদাত, চালিশা বেদাত, ওরশ বেদাত, ফাতিয়া বেদাত, মিলাদুন্নবী বেদাত, জুলুস বেদাত, সম্মিলিত মিলাদ বেদাত, জানাজার ফরে মুনাজাত বেদাত, জিয়ারত গরন বেদাত, ও কবরস্থানত কোরআন শরীফ ফরন বেদাত, মরার ফরে কোরআন শরীফ ফরন বেদাত, মা বাফেরে কদমত চুমা দন বেদাত, ওরে বেদাতের কন্ট্রাক্টর। যিয়ান ফুছার লইবা লো, শুধু কি? বেদাত। হুজুর, বেদাত ছাড়া তোঁয়াত্তে দাত কিছু নাই? মাথা এহনো আছাই দিয়ুম নি, হদে ইয়ান ফারিবি। ডাব্বা মালা, 37 সাবুনর গল্লা। এ মতমল 2-4-10 জন গোসল গইত্তো ফইরত নামিলে যেন ফইরত নারিকুল ভাসে ফান। এতর মোনাফেক অল। জেনাখোর তো, বেগ্গুন জেনাখোর। বিরক্তি লার না? তুই ন মাতর দে, বুঝিবি দে তোরও হাম চালাইবো। ন মাতি সম্মতি গরর দে, তুই এই লাইনর মানুষ তাইলে, তইলে তুইও বাইজ্জস। আঁর লই হতা হ ফুতর ফুতাইন। নমাজ জোয়াব দ দে, ন দিলে বুঝিবি তুইও শেষ, ওই যৌনতাত বাইজ্জস। ওই তৌহিদি যৌনতা। তৌহিদি যৌনতা কাম্মোরি। এইসব তৌহিদি যৌনতা মানি কাম্মো। খোদার লানত তোরার উদ্দিও ফুতর ফুতাইন। এজিদ তোয়াইবেল্লাই তোঁয়াত্তু কারবালাত যা ফইত্তো ন, এজিদ এডেও আছে। উন ন মাতর কা? এজিদ তোয়াইবেল্লাই তোঁয়াত্তে এডে কারবালাত ইরাকত যা ফইত্তো ন, এজিদ এডেও বাংলার জবিনতও আছে। ভাইঅল, মুরব্বিঅল, আশেকে রসুল বন, তোলায় তোলায় দাম বেড়ে যাবে, তোলায় তোলায় সম্মান বাড়ি যাইবো গই, ইজ্জত বাড়ি যাইবো গই। উচ্চস্বরে বলুন সুবহানাল্লাহ। সালাতুন ইয়া Karbalar করুণ কাহিনী, বলো কারবালার করুণ কাহিনী, কেমনে ভোলা যায় বলো কারবালার করুণ। রক্তের বন্যা ভাসাই দিয়ে, রক্তের বন্যা ভাসাই দিয়ে ইসলামকে বাঁচায়। কারবালার করুণ কাহিনী যায় বলো কারবালার করুণ কাহিনী। দয়াল নবী যেই গলাতে চুমু খেতেন দিনে রাতে, দয়াল নবী যেই গলাতে চুমু খেতেন দিনে রাতে, সেই গলাতে বিষের ছুরিশিমর চালায়, কারবালার করুণ কাহিনী। বলো কারবালার করুণ মা ফাতেমার কান্নার সুরে বিশ্বভুবন হায় হায় করে। মা ফাতেমার কান্নার সুরে বিশ্বভুবন হায় হায় কান্দেন নবী অকাতরে বসে রওয়া যায়। কারবালার করুণ কাহিনী বলা যায়, বলো কারবালার রক্তের বন্যা ভাসাই দিয়ে, রক্তের বন্যা ভাসাই দিয়ে ইসলামকে বাঁচায়। কারবালার করুণ কাহিনী যায় বলো কারবালার করুণ। কারবালাত আওলাদে রসুলর লাশ অল ফরিল ইয়ে, নবীর বংশর লাশ আছিল দে, আল্লার রসুলর আওলাদ আছিল দে 50 জন। কারবালাত রসুলে পাকর আওলাদরে মহব্বত গরি গেইল দে আর 22 জন, মোট অইল দে 72 জন। বড় গরি ক, কয় জন? 72 জনত্তুন দীর্ঘ আওলাদে পাক শহীদ অই গেইয়ে গই। আশেক অলো শহীদ অই গেইয়ে গই। এজিদ বাহিনী জাহান্নামি অলো লাশ হাজার হাজার এডে ফরিগে। ইমাম হুসাইনের তলোয়ারে, আলী আকবর রদিয়াল্লাহর তলোয়ারে, হুর বিন এজিদের তলোয়ারে এজিদ বাহিনীর লাশ ফরিগে। কারবালার ফরে দূরে এক্কান গেরাম আছিল, আমরিয়া নামক গেরাম। ইতারা কঅদ্দে, কারবালাত তো নবীর বংশরে এক্কানা ফানিও দি ন ফাইল্যাম, এক্কিনি মহব্বত দেখাই ন ফাইল্যাম। এজিদ অলে ঘিরি লেইক্কে দে চতুর্দিকে। কমপক্ষে যদি আশেক অলর লাশুন, আওলাদে রসুলর লাশুন যদি এক্কানা কবরস্থানত ইজ্জতর সাথে কবর দিত্তারি, তইলে আল্লার রসুলরে মুখ দেখাইত্তারির্গুম। এক্কানা কঅ না, রসুলে পাকরে মুখ দেখাইত্তারির্গুম। তারা বেয়াগ্গুন মাইয়াফোয়া মরতফোয়া বলে ফারাত্তুন দোঁরি দোঁরি আইয়ের। হঠাৎ গরি আধা মাইজ্জা থাই চিন্তাত ফরি গেল গই। আঁরা তো আওলাদে রসুলরে দাফন গরিবার লাই যাইর, নবীর আশেক অলরে দাফন গরিবার লাই যাইর। এহন এডে এজিদিও আছে, হোসাইনিও আছে, চিন্নুম কেনে? এই কন নে? চিন্তাত ফরি গেল গই। এইল্লা ফারার মাইয়াফোয়া মরতফোয়া হাজার হাজার বেগ্গুন দোঁরি আইয়ের দে। এডের ভিতর উগ্গুয়া বুজুর্গ মানুষ আছিল, আল্লাহওয়ালা মানুষ, আল্লার অলি। ইবা কঅদ্দে, ওবা তোঁয়ারা চিন্তা ন গরিবো। আঁই তোঁয়ারারে এক্কান খুশির সংবাদ দির। আঁই এক্কান তোঁয়ারারে, যারা রসুলে পাকর মহব্বতে ইসলামরে তাজা গরিবার লাই, ইসলাম ইয়ান জিন্দা গরিবার লাই, ওয়ালা তাকুলু লিমান ইউকতালু ফি সাবিলিল্লাহি আমওয়াত, বাল আহইয়াউন ওয়ালাকিন লা তাশউরুন। যারা আল্লার রাস্তার মইধ্যে শহীদ অইয়্যে, মানুষ এগুনর চেয়ারাগুন বেগ্গুন নূরর মতো জ্বলিবো। আর যারা এজিদি, ইতারার চেয়ারাগুনরে আল্লায় জ্বালাই ফেলাইবো। ইতারার চেয়ারাগুনরে আল্লায় কি গরি ফেলাইবো? জ, ইয়ান অইল দে খুশির সংবাদ। আমরিয়া নামক গেরামের মানুষ এগুন দোঁরি আই দেখেদ্দে, ঠিকই কারবালার জমিনত যারা দাড়ি টুপি এজিদ বাহিনী আছিল, এগুনর চেয়ারা বেগ্গুন কি অই গিয়ে গই? জ্বলি গিয়ে গই, কালা অই গিয়ে গই। যারা আওলাদে রসুলরে ভালোবাইস্যে, নবীর আওলাদ আছে, বেগ্গুন লাইটর মতো ইয়াখরুজু নূর জ্বলের না? আহা, এগুনরে বুগত লই লই বলে কাঁদা শুরু গইল্যো। হায় রে! এগুনরে এক্কানা গরি মহব্বত দেখাই ন ফারি, জিন্দা অবস্থায় চাই ন ফাইল্যাম। শহীদ অই গিয়ে গই। তারা মহব্বত গরি গরি এক একজনরে এক এক জাগাত গাইল্যো, মাজার মোবারক গইল্যো। কিন্তু ইজ্জতওয়ালা যারা, ইজ্জত অই যাইবো গই। কারণ যারা আল্লার রাস্তায় শহীদ অয়, তারা জিন্দা। কঅ, তারা কি? কোরআন শরীফর আয়াত অলত আল্লায় কঅদ্দে, "ওয়ালা তাহসাবান্নাল্লাযিনা", ধারণা ন গরি। ওয়ালা তাহসাবান্নাল্লাযিনা কুতিলু ফি সাবিলিল্লাহি আমওয়াত। যারা আল্লার রাস্তাত শহীদ অইয়ে, এগুন বাল আহইয়া, মরা নঅ, জেঁতা, হঅ না। বেগগুন কি? জেঁতা, শুধু জিন্দা নঅ, ইন্দা রব্বিহিম ইউরযাকুন। টাইমলি ওদের মাজার মোবারকে আল্লার পক্ষ থেকে রিজিক চলে আসে। বড় গরি ন হইলে দে। গোটা লাইফ বরবাদ। এজিদ বাহিনীর লাইফ বরবাদ। নামাজ হাজ ন দে, রোজা হাজ ন দে, সিজদা হাজ ন দে, আজানে তারারে হনো হাম ন দে। এ 22,000 এজিদ বাহিনী বেগগুন জাহান্নামি। হঅ না, যারার রসুলে, হুব্বে রসুল, মহব্বত অন্তরত নাই, এগুন বেগগুন কি? উন নামাজর কা? দাড়িয়ে হনো হাম দিয়ে না? নামাজে হনো হাম দিয়ে না? টুবি, ফাঞ্জাবি, জুব্বা, আবা কাবা হনো হাম দিয়ে না? হত বড় নিমকহারাম, চিন্তা গরো। সময় একজনে একজন জবাই গরি দিতে রইবো। এইল্লা আঁরা চোগে দেক্কি তো বা। টঙ্গির মইদ্দে দুই গুরুফে উগ্গোয়ে উগ্গোরে ডাইরেক্ট মার্ডার গরি ফেলা দে। ঝগড়া বাজিলে উগ্গোয়ে উগ্গোরে কি দে, জরাই দে দে। তোঁয়ারা ন দেখো ফাল্লা। ইবা ন দেখে, ইবা তালত নাই। তুঁইও আঁতলা দে এস্তেমাত গেইয়ো। গাঁট্টি গলইয়ো কনো। খবরদার। গাঁট্টিওয়ালা রে, খবরদার। বউ ফুয়া বেগগুন নিলামত দি, ইতে ফাড়ায় ফাড়ায় ঘুরেদ্দে। যত চোর, ডাকাইত, গিলটি, মার্ডার কেসর আসামি বিয়াক এডে গলি গেইয়ে দে। ট্যাবলেট বিয়ারি অল। এন ভাবে দাড়ি লেক্কি দে ডিবি ফুলিশ ফইজ্জন্ত তোয়াই ন ফারদ্দে। এইসব বেগগুন মসইদত গলি গিয়ে দে, বেগগুন বেক খাম্মো। নমাজর কা, বেগগুন খাম্মো। তোয়াই ন ফাইবাল্লাই। উন সইদাত ফরি আল্লার হাঁছে হদ্দে নাকু উদ্দো বরি যাইতো গই। উডিয়েরে, কেঁশ উডিয়েরে একবারে তোয়াই ন ফাইতো। উনারা দোয়া গরেদ্দে। এত বড় চিটিং। শুধু একমাত্র উগ্গুয়া হক, আল্লাহওয়ালা দল আছে দে, আর নবীর দল আছে দে, ইবার নাম অইলদে আহলে সুন্নাত ওয়াল। বড় গরি হঅ না, আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত। বার হনো দল নাই। ওই আর উগ্গুয়া কুষ্টিয়ার ছুরি মাছ আছে। ওই যে হঅন নি? কুষ্টিয়ার? অদে অদে ছুরি মাছ না? হারামজাদা। বাস সিটির মাল। এ কুষ্টিয়ার হারামজাদা, তার ফ্রেমিকারই রাশমিকা মান্দানা না? ওই বেল্লা তো তুইও ফ্রেম গরর। ওরে এত্তে, তুই খাম্মো, ইতো খাম্মো। এসে হঅন নি? ইতো খাম্মো, ইতো হদে 100 মাইয়াফুয়া অইলে আঁই বিয়ে গরিত এরিক্কুম। গরিলে শরীলের শক্তি আছে ফুতের। ভোটর আগে হই দিয়ে দে না, 18 কুটি মানুষ ভোট দিলে নামাজর সোয়াব অইবো। বেনামাজি অলে এন খুশি অইয়ে দে ও ভাই। হদে এই ফুতে এই ফতুয়া লই আইল হত্তুন? উগ্গুয়া মাইল্লে তো কাম ক্লিয়ার। এত বড় জেনাখোর আঁর ফুতাইন। খোদার লানত তারার উদ্দি। বিরক্তি লাগের নি হনো? আঁই একদিন ও বাজান, মাইজভান্ডার ফটিকছড়ি এক্কান মাহফিল গরিয়েরে ভান্ডার শরীফ ঢুক্কি। হডে? মাইজভান্ডার গাউসুল আজম মাইজভান্ডারি রদিয়াল্লাহ দরবারে মোবারাকাত। কারণ যত লাইত অয়, এত অলি আল্লার বেলায়তর দরজা খুলি যায়। এক্কা বড় গরি হঅ না। রাজা বাদশার দরবারর দারোয়ানে ঝুরে। হঅ না, লাইত অয়, যত লাইত অয়, এত দারোয়ান অলে ঝুরে। কিন্তু আল্লার অলি অলর দরবার লাইতর 3টা বাজোক, বুঝিবা দে খোলা মনে আশেক অল আঁড়ের দে, জিয়ারত গরেদ্দে। কিয়া? জিন্দা দে? হঅ না। আঁরা মরা। আঁরা কি? এনে জেঁতা মিক্কা লাদ্দে। আঁরা তাবারাকাল্লাযী বিয়াদিহিল মুলকু ওয়া হুয়া আলা কুল্লি শাইইন, আল্লাযী খলাকাল মাউতা ওয়াল হায়াতা। এহন যিয়ান দেখা যায় জেঁতা মিক্কা, ইয়ান জেঁতা নঅ, মরার ফরে যে ঈমান লইয়েরে যাইয়েরে অদে অদে জান্নাতর খবর ফাই ফেলাইয়ে, ইবে অইলদে জিন্দা। বুইজ্জো হঅন নি? এহন এনে জেঁতা মিক্কা লাদ্দে, ইবে জেঁতা অইলদে ক্ষণস্থায়ী। মরার ফরে যিবে হায়াত ফাইবা, জান্নাতর সুসংবাদ ফাই ফেলাইয়ো, ইবে অইলদে আসল জিন্দা। এক্কা বড় গরি হঅ না। হতা বুঝন না? ইতে তালত নাই। তইলে আইয়ন ভাই অল, মুরব্বি অল। গাউসুল আজম মাইজভান্ডারি রদিয়াল্লাহু দরবারত জিয়ারত গরি দেরি। আঁরাত্তে দরবার হইলে আঁরাত্তে খুশি লাগে। এই যে হঅ না। হজরত কেবলারে বাবাজান কিল্লে ডাকিলাম? অ বাই, ওয়াবি ফারা গরম, বাতেলের ফারা গরম। হজরত কেবলারে কেনে জাহাঙ্গীর হুজুর বাজান ডাকিল? এদিনে ওরশ গেল দে বাবা মহসেন আউলিয়া রহমতুল্লাহ আলাই, ঠিক নে? ইবারে বাজান, বাবা মহসেন, বাবা শাহ আমানত, বাবা খায়রুল বশর সুলতানপুরি, ঠিক নে? বাজান কে ডাকিলাম, বাতেলের ফারা গরম। জাহাঙ্গীর হুজুর কিল্লে বাজান ডাইলো? ইবাত্তে বাফ কউয়ো। আঁইও বর খান ফাতি উনি, এডে ইউটিউব, ফেসবুক ফাডাই ফেলার। দেখি দাঁর ফুত মতম বার অইয়ে ফেট লইয়েরে। এগুন তো বরো বরো ফেটত্তু আঁতরি বার গইল্লে 2-3 লাই অইবো। খাইয়ে দে। অটো রিকশা নুইট্যে না, কঅ না। অটো রিকশা উডি বাজারত কদ্দুর যাইয়েরে ফিডত আত দিয়ে। অটো রিকশাওয়ালারে কঅদে, "বাবা, একটু থামো", ইবা কি তার মার নেক লাগে না? এই যে কঅন নি। আঁই উগগুয়া আল্লার বন্ধুরে বাফ ডাক্কি দিয়েত্তে সিরিকির ঢুক্কা লাইগ্যে। ইয়া অটোওয়ালার ফিছদি আত দিয়েরে কঅদে, "বাবা, একটু।" ইবা কি তার মার জামাই নে? গারিত উডিয়েরে কঅদে, "বাবা, একটু এদিকে।" ইবা কন? এই যে। ইবা তার মার জামাই লাগে না? আঁই উগগুয়া আল্লার বন্ধুরে বাবাজান কইলাম দে ইতাত্তে বেডো মিক্কা লাইক্যে। বাবজান মানি অভিভাবক। এই যে কঅন নি। বাব মানি অভিভাবক। তোত্তু ফঅল অই যা ফরে না, আঁরা বেয়াক্কল মানুষ অডা, তোরারে আল্লায় আকলত ফেশাক গরি দিয়ে, কুত্তায় ফেশাক গরি দিয়ে। আঁরা ছোডো ছোডো বাইচ্চা ফুয়ারে এরই, "আব্বু, একটু এদিকে আসো।" ইবা কি আঁর বাফ না? এই যে কঅন নি। ফুয়ারে কি ডাইক্কে দে? "আব্বু।" নিজর মাইয়াফুয়ারে কঅ, "আম্মু, আসো।" আর ইবা কি তেঁইর মা না? এই আকল্লান তারাত্তে নাই দে। ও হাম্মুয়া তৌহিদি যৌনতা। ও হাম গইত্তে গইত্তে মাথার বেরেইন অলস অই গিয়ে গই। ইতারা ফাত হলে গোস্সর ফাল্লা কেউ কেউ। তইলে তোত্তু এ হাম্মর নেশা আছে, যুদি গোস্সা অই থাকো। কতা এগুনো লোড লোয়া ফরিবো। ইবা তমতমে মিডে ওজন নঅ। ইবা যারে যেদ্দুর দিয়া ফরে খা অ্যান্টিবায়োটিক। প্রয়োজনে 50 টিঁয়ার উঅরে দিয়ুম দে, 30 টিক্কি বাবাত লবি দে, লোড লোয়া ফরিবো দে। তোরা এডে বইস্তো কই ওখানে। লোড লই অডে আগাছা সালা ফেলাই দঅ, হক গছিল, জাআল হক ওয়াজাহাকাল, ইন্নাল বাতিলা কানা জাহুকা। হকেরে ফাঁইয়ের নিচে, নাহকেরে ফাঁইয়ের নিচে দি ফেলঅ, হকেরে কলবত লই ফেলঅ। বুঝিবে দে দুনিয়ার জবিনত্তুন জান্নাত দেখবে। উচ্চ স্বরে বলুন সুবহান। বরো গরি কঅ না। তইলে আওলাদে রসুলরে যুদি ভালোবাইস্য দই, তোলায় তোলায় দাম। Salatun ya. এনে যেদুয়া মানুষ আইস্যে, আবাজ অর না, বরো গরি ফরো না। দরুদ শরীফ মানি বেজাল ছারা কবুল। আসমান জবিনত কোথাও লটকে থাকবে না, ডাইরেক্ট। ডাইরেক্ট কবুল, কঅ না। কবুল নঅ হালে মহব্বতি ওয়ারাবহুম। আঁর নবী কঅদে, আঁই নবীর মহব্বতে দরুদ শরীফ ফরি দে ইতে সেহরা দেক্কি দে নঅ। ইবা কার বা খা হডিয়ার ফুয়া, কার ফুয়া? ইয়ান নঅ মার খা, আঁই রসুলে মারি ফেলাই, বরো গরি কঅ। ফেরালাইস, আলসার, ক্যান্সার তাইলে জরি যাইবো গই। দরুদ শরীফ ফরো। সালাতুন ইয়া। মহিমা তোমার অসীম অপার, মহিমা অসীম অপার, আলহামদুলিল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম, এই আওয়াজ বাড়া, আলহামদুলিল্লাহ। বহু শতবার ফুলসিরাত পার, কেমন করে উঠে বোঝা হলো ভার, চরণে লুটিয়ে বলি বারে বার, চরণে লুটিয়ে বলি বারে বার, আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। লোক লজ্জা ভয় নাহি করি, তসবি জপিয়ে সিজদা করি, বাবাজি মৌলাজি গৌসে ভান্ডারি,Бабади Мавлади Ғавсе Бандари, আলহামদুলিল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম অপার মহিমা। আলহামদুলিল্লাহ। আরশে মুবাল্লায় আসন পেয়েছ, খোদারি জলওয়ায় ডুবে রয়েছ, গৌসুল আজম বলে লকব পেয়েছ, গৌসুল লকব পেয়েছ। الحمد لله، الحمد لله، صلاة يا আল্লাহ, অলি আল্লাহ জিন্দা। বড় গরি কঅ। আহা, আলা আউলিয়া ওয়ালা ইয়ামুতুন। ইয়া চোখ গলাই দিয়ে দে মাজারত, টিঁয়া বেশ ফরের দে উন আতাইবেল্লাই। বুইজ্জো? তোরা যেতারে টিঁয়া ন দের, মাজাররে টিঁয়া দের। ঠিক নে? ওই কিশোরগঞ্জ পাগলা মসজিদ। পাগল মানি এনে ফল নঅ, বেলায়েতর পাগল। বুইজ্জো? তুই মকতবরে টিঁয়া ন দের, ও পাগল্লার মসজিদত এনে বুঝিবা দে, 2-3, 1 মাস 3 মাস বাদে খুলিলে 6 কোটি, 7 কোটি টিঁয়া ফার দে। কি কঅ? ইবার নাম কঅ দে বেলায়েত। বড় গরি কঅ, বড় গরি কঅ, সুবহানাল্লাহ। এত ওয়াজ গরদ্দে, ছোড ছোড কদুয়া ফোয়াইয়া নয়া মগজ ধোলাই গরি ইসলাম বিয়ারি কদুয়া অইয়ে না? নয়া নয়া কদুয়া বই দি দি। মাজারে দান বাক্স দিও না, মেডিকেলত দঅ। সহজ যুক্তি। মাজারত ন দি কডে দঅ, মেডিকেলে দান বাক্স দঅ। সরকারে দেদ্দে এগুন ডাক্তার অলে চুরি গরি খাই আজারি গিয়ে গই ভাই। আঁরার গুন লাগিব না। এডে ডেকচিত্তুন ছেনি গরম, আয়া বেডিয়ে গুন আছে তো ভাই। ঠেলার দে ন, ঠেঙে ঠেলিয়েরে টিঁয়া 100 লই ফেলার দে। বুইজ্জো? টিঁয়া কডে টিঁয়া ফেলাইতাম কস ভাই? ইয়ালে রে কুড়া বাগা দে। কত চিটিং। দান বাক্স মাজারে নয়, মেডিকেলে দঅ। মাজারত্তুন মেডিকেলত যায়। উন আঁরার হক কমিটির গোড়া সিসিইউত প্রায় 2 কোটি 2.5 কোটি টিঁয়ার জিনিস কিনি দিয়ে দে। গাউসুল আজম মাইজভান্ডারী হক কমিটির আঁর বাআজান হাসান মাওলা মাদ্দাজিল্লুহুল আলী। ঠিক নে? এক্কা বড় গরি কঅ না। দরবারত্তুন ফোঁছে সেবা চলে। এই যে কন না, সেবা চলের। মারহাবা। অলি আল্লাহর দরবার অলত্তুন চলের। কিন্তু লোট আর লইত ন ফারো, শেষ পর্যায়ে চোখ গলাই দিয়স। আফসোসের বিষয়। আল্লাহ আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দওক। আরো বড় গরি কঅ না। দুঃখ, দুঃখ ছাড়া আঁরার তার কিছু নাই। লেদারা ফোক বলে গাছর আঁড় খায়, এন উন্নি দে, কনো দিন চোগে ন দেখি। উন আঁরা শু তিন বছরে দেখিয়েরে বুঝিত ফারগি দে। বুইজ্জো? লেদারা ফোক গাছর আঁড় খায়, কদ্দে এনে নাম উন্নি দে, কনো দিন চোগে ন দেখি। এই লেদারা ফোক কিবা ভাই? বুইজ্জো? মহাজন। ইতারা বুঝিত ন ফারের। মহাজন ইবা গাছর আঁড় খাইয়েরে আঁরারে লটকাই দি দাই গিয়েই। বুইজ্জো? ও মায়ে শিখাই দিয়ে দে, ফুত, বিয়ে তো গরিগোস। বিয়ে গরিগোস। বউয়ে যেইল্লা হয় এইল্লা উনিস। কদমা উন্নুম দে এরি। বউয়ে যেত্তে জামাইরে সালাম গরে, ইতে কদ না কিনলে বউ ইতাক্তে মাইও গরি ফেলাইয়্যে না। বুইজ্জো? বউয়ে সালাম গরিগের, জামাইও বউরে কি গরি ফেলাইয়্যে দে? ঠেঙত ধরিয়েরে। ইতারারে বুঝাইতে ইতাম, ইতারা আঁর মিক্কে চাইলে ইয়া খামিও ইতারা গরে ফাল্লা। বুঝাইত ন ফারির। বুঝি কুল ন ফার দে। আফসোসের বিষয়, আঁরা হডে আই ফোঁছি গেই গই। দুনিয়া খাইয়ে খাইয়ে বেলা খাইতে আইছে মাজার। আল্লাহর অলি অলর হকদার, আল্লাহর অলি অলরে রাজার মতো চলাইবার লাই। যারা মূল মানুষ আছিল, ইতারা রুহানি সম্পর্ক ইয়ান আল্লাহ, আল্লাহ রসুল গরি গেইয়ে গই। ঠিক নে? বড় গরি কঅ না, ঠিক নে? ইয়ান অইলদে বড়, ইয়ান নিয়ামত। আল্লাহ আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দওক। আজিয়ার মাহফিল ধইন্য। আজিয়ার মাহফিল কবুল। আজিয়া আঁরা আঁর বাজানরে ফাই, পীরে তরিকত রাহনুমায়ে শরিয়ত শাহ সুফি আল্লামা ফয়জুল্লাহ সুলতানপুরী মাদ্দা জিল্লুহুল আলী বারাকাল্লাহু তাআলা ফি হায়াতিহি, একজন ঐতিহ্যবাহী সুলতানপুরী সাতগাছিয়া দরবারর আওলাদে পাক আইস্যে দে, মাহফিল দামি অই গিয়ে গই। এক্কান বড় গরি কঅ না, আরো বড় গরি কঅ। তইলে ভাই অল, মুরব্বি অল, হক্কান কতা আজীবন কই যাই, মাতে মিডিয়ার যে কোনো ওয়াজ নাই। অলি আল্লাহর জবান খোদার জবান। ন মাতর কা? অলি আল্লাহর জবানে পাক খোদার জবান। আল্লামা জালালউদ্দিন রুমি রহমতুল্লাহ আলাইহি কদ্দে, আঁই যদি এহন কনো কবরস্থানর মুর্দা অলর এক একজনর নাম ধরি ধরি কতা কই, ইতারার রুহ এগুন আঁর সামনে আই যাইবো গই। বড় গরি কঅ। অলি আল্লাহর জবান খোদার জবান, বড় ডাঁর জিনিস। হুজুরে গাউসে পাক রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু, ইবা ইমামুদ দুনিয়া, ইমামুল আউলিয়া, আব্দুল কাদের জিলানি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। যিবার কারামতর কনো শেষ নাই, আপাদমস্তক, ফা মুবারক অইতে চুল মুবারক ফইয্যন্ত কারামত, জীবনর শুরু অইতে শেষ ফইয্যন্ত কারামত, মাজারত্তুন কিয়ামত ফইয্যন্ত কারামত। বড় গরি কঅ না, বড় গরি সুবহানাল্লাহ কঅ। গাউসে পাক রাদিয়াল্লাহু আনহুরে একজনে খানার দাওয়াত দিয়ে, কঅদে অডা খানা নাই, খানা নাই, আঁরারে খানার মহব্বত ন দেখাইস। যিবা এশার উজু দি ফজরর নামাজ ফইরগ্যে, কঅ, 40 বছর, ইবার কি খানা? শুকনা রুটি খাইতো, শুকনা রুটি। কঅদে বেশি খানা খাইলে ফস্রাব ফায়খানা বেশি বাড়ি যাইবো গই। যে সময়টা আমি প্রস্রাব পায়খানায় কাটাইবো, সেই সময়টা আমি এবাদতের মধ্যে কাটাইতে চাই। ইয়ার লাই আল্লাহর কাছে এশারের নামাজর উজুর ফানি আতত লইয়েরে বলে আল্লাহর কাছে দোয়া গইত্যো, "আল্লাহ, আঁই এই উজু বানাই দে এশারত, এই উজু দি আমি যেন ফজরের নামাজটা আদায় করতে পারি মতো।" ঘুম আছে না? শীত গেইয়্যে, গরম গেইয়্যে, সুখ গেইয়্যে, অসুখ গেইয়্যে। কিন্তু এশারের নামাজর উজু ইবা ন যায়, কঅ না? ইবা দিয়েরে কিয়র নামাজ ফইরগ্যে দে? ফজর ফরিয়েরে তারফরে ভাইঙ্গে দে। 40 বছর কঅদে। মুতের উয়াইন্যা অবিনি অডা। মুতের উয়াইন্যা অবিনি। মলই উগ্গা দে দে গাল টাল ফাঙ্গাস মাছর ঢইক্যে। 1990 সাল। এই যোগা অউন্নি, 1900... মিছা কতার কন্ট্রাক্টর। মিছা কতার কন্ট্রাক্টর। 1990 সাল, গাল অইলদে ফাঙ্গাস মাছর মতো। ইতে কদ্দে খাজায় গাঁজা খায়। ওয়াজ গরর দুনিদ্দে খাজায় বলে গাঁজা খায়। আফসোস, আস্তাগফিরুল্লাহাল আজিম। যার জবানের তাসিরে 90 লক্ষ মানুষ মুসলমান হয়েছেন, জাহান্নামী থেকে জান্নাতে ঢুকাইলেন, উনার নাম খাজা গরিব রহমতুল্লাহ আলাইহি। আর ইতে কদ্দে খাজায় গাঁজা খায়। আঁর মনে কদ্দে, আঁই জাহাঙ্গীর হুজুরর মনে মনে কদ্দে, ইতার মারে বিয়া গরি বাসর ঘরত ফেলাই ইতার বাফে আইচ্ছা মজিম আগে গাঁজা গলাইয়ে। তারফরে যে ফোডা যিবা ফইলা ফেলাইয়ে বইল্লে ইতে। ইতারা লুবা উইট্টে ফাল্লা খবর। নরমাল কনো ওষুধ নঅ ভাই। 50 টিয়ার উয়রে কইলাম দে উগ্গা ট্যাবলেট। খাজা গরিবে নওয়াজ গাঁজা খায় কইয়ে দে, ইতারে কি গালত চুমা দিতাম না? ইতারার উত্তরসূরি আঁরা আছি তো জোয়াব দিবার লাই। যিবা খাজা গরিবে নওয়াজর জবানে 90 লক্ষ মানুষ জাহান্নামত্তুন জান্নাতত গলাইয়ে দে। এই এত বড় আল্লাহর মকবুল অলিরে, হাসানি এবং হুসাইনি বংশধর আওলাদে রসুলরে যে ব্যক্তি গাঁজা খায় কইয়্যে, নিশ্চয় ইতার বাফে ইতারে গাঁজা দিয়েরে জন্ম দিয়ে, ঠিক না? মিথ্যার কন্ট্রাক্টর। আল আলিমুল কাজ্জাব। ইন্নাল মুনাফিকিনা লাকাযিবুন। এ মিথ্যুক। এই যোগা অউন্নি, মিথ্যুক না? ফদে ফদে ধরা খার দে না? এই যোগা ফদে ফদে জেনার ধরা খার, মিছা কতার ধরা খার। আইনে, আইনে। এই চুরি মাঝে কইল দে কুষ্টি, এই চুরি মাঝে কদ্দে, আঁর 14 গুষ্টি বেগ্গুন আওয়ামী লীগ, আঁর চাচা উদ্দ চেয়ারম্যান, 14-24 বছর চেয়ারম্যানি গরি, এঁডা আতাই তুয়াই দে দুগ্গো নাই। উন বেগ্গুন জেনাখোর, জনতা। এই যে কননি। বুইজ্জ ইনার তুই আইলি না? খবরদার। তুইও বুঝিবি দে ন, চিনিত তো নে। আল্লাহ এহন বুঝিবার তৌফিক দওক। আল্লাহ তারারে বেইজ্জত গরের। কত তোর মলই সাব, মাইয়াফোয়া জোতা দি বের গইজ্যে দে। কামা দে। এই যে কননি। জোতা দি বের গইজ্যে দে। কওমিরে বীরর জাতি কই এন গান উগ্গা মাইরগ্যে দে ভাই আঁর বিরুদ্ধে। ওই আলী হাসান উসামার লই যেত্তে আঁই বাইজ্জিলাম উগ্গা। আঁই উগ্গা এন মারা মাইরগি দে ভাই। এই সঅ। এক্কবারে ঠান্ডা অই গিয়ে গই আঁর ফুতাই দি। কঅ, ইবার রিপ্লাই জোয়াব আর ন আইয়ে তো। এই যে কননি। আর কওমিরে বীরর জাতি যেত্তে কইয়ে, বীর অলে কি কি গরের, আঁই যেত্তে টানো ছোড লই ফেলাই। এক একজন আতে লাডি দুই চাইর ফাঁচ বেঁয়শ আছিল। কারণ ইবা ফুল আঁসাইছে বাঁশ গলাই দে। হনো মিক্কা চাঁচাচাঁচি ন অই। হ্যাঁ? ইবার ইউটিউবত গাঁডি চাই, ইবার নাম দিদে আজগবি মলম। ইবার এন্ডে লেখাইন্নে আছে, ইবার নাম আজগবি মলম। ইবা আর কেউ ন আইন। খোদার লানত ফুতর ফুতাইন। তোরা না আঁরার লই মশকারি গরর উডো। তোরা না আঁরার লই, সুন্নি অক্কলর লই মশকারি গরো। কেয়ামত ফইয্যন্ত সুন্নি জামাত হক এবং সুন্নি জামাত জান্নাতি। বড় গরি হঅ। আল্লাহ আঁরারে বুঝিবার তৌফিক দউক। এক্কান বড় গরি। যাক, আজিয়ার মাহফিল ধইন্য। ইমাম হোসাইন রদিয়াল্লাহু এত তলোয়ার হাইয়্যে, তীর হাইয়্যে, বল্লম হাইয়্যে, নামাজ ছাইরগে না? এক্কা বড় গরি হঅ না। আঁরাত্তু ফাঁচ অক্ত নামাজ সান। ইযা নুদিয়া লিস সালাহ, মুয়াজ্জিনে যেত্তে আজান দিয়্যে, কি জানো ন জানো, উনাই দে ফরর হতা। হাইয়্যা আলাস সালাহ হই ডাক মাইরগে দে মুয়াজ্জিনে, আঁর নবী হদ্দে ইবে মুয়াজ্জিনর ডাক ন, নামাজর দিকে আসো, ডাক ইবা হার? তো আল্লায় যেত্তে ডাক দিয়ে, খালত, বিলত, কুলত, ফাহাড়ত, জঙ্গলত, বড়ত থাকো, সামানত থাকো, আজান দিয়ে নামাজর লাই বার অই যঅ। আঁডা শুরু গরো, এক এক কদম দিতে থাকবে, জীবনর গুনা মাফ অইতে থাকবে। এক্কান বড় গরি হঅ না। এনে যাইয়েরে আল্লাহু আকবর গরি নিয়ত তো বাঁধি ফেলাইবে, রুকু সিজদা ও যেত্তে লাগাই দিবে, আল্লায় ফেরেশতারে হদ্দে, "উনে জীবনর গুনা মাফ গর, এই আল্লার জবিনান তারার ফক্ষে সাক্ষী গরি দঅ।" ইয়াত্তুন সহজ উয়া নাই। এই যে বড় গরি হঅন নি। তইলে ফাঁচ অক্ত নামাজ সান ধরি ফেলাইয়ো। ওবা মা বইনঅল, ফদ্দানশিন অই চইল্লো। কারণ তুঁয়ারার ফদ্দার ওয়াজ গইল্লে তুঁয়ার ফদ্দা উল্ডাইবে। কারণ ইবা কঠিন বিষয়। এবারা ওই ঈদর টাইমর মইদ্দে, ঈদর বাজারত জোতার লাই ফইয্যন্ত জামাইরে জোতা দিবার গেইয়্যে। শাড়ির লাই ফইয্যন্ত মার্কেটত জামাইরে বেইজ্জত গরি দিল্লে আঁরা ফেসবুক, ইউটিউবত দেক্কি। উন ন মাতর কা? কারণ মাইয়াফুয়াঅলর রুচির শেষ নাই ও ভাই। মাইয়াফুয়াঅলর রুচির শেষ নাই ও ভাই। শাড়ি দেখাইন ন ফাইল্লে বর খাইবে, ডেকোরেশন গরি কিন্তু আঁদাত্তে চোখ ফুড়ি যাইবে গই। তই অনরা ফর্দানশিন অই চইল্লো। আঁর নবীয়ে হদ্দে যে মা বইনঅল ফর্দা গরি চইল্লে, নিজের শরীলরে বেগানা ফুরুষর খারাপ নজরত্তুন বাঁচাই ফেলাইয়্যে, আমার রসুল হদ্দে ওই মাটা আমার মেয়ে ফাতেমার সঙ্গে জান্নাতে থাকবে। এক্কানা ফর্দানশিন অই চইল্লো। কারণ ও বাজি তোঁয়ারারে আঁরা চিনি, বিয়ার দিন একদিন কাঁদাই, কাইন্দোস দে বাজি, আঁরারে আজীবন কাঁদঅ দে। তই এল্লাই ইতারা ন মাতের। আঁর নানি আছে না? তোঁয়ারে হইদ্দে। তাইলে অইয়্যে। বুঝিতে তাইলে গুনি হইত্তে ন। আঁই এনে আঞ্চলিক ভাষা হইদ্দে ন। এই মাইয়াফুয়াঅল বিয়ার দিন একদিন কাঁদাইয়্যে দে ভাই, কাইন্দে দে। জামাইরে আজীবন কাঁদা দে। এহন বুইজ্জো না? ইবা মাথাত আইস্যে এহন বাদে। যাক, আলহামদুলিল্লাহ, ফাঁচ অক্ত নামাজ ফড়িবেন, ফর্দানশিন অই চলিবেন, ফাঁচতালা বিল্ডিং লাইগতো ন, ফুসর ঘর ছনে ছানি চাডার বিছানত তো জামাই বউ সুখে থাইলে আঁর নবীয়ে হদ্দে ইয়ান 100 বছরর এবাদত। আল্লাহ আঁরারে কবুল গরক, আমিন। আসসালামু